วันนี้เนาะ มาเรียนของไทยนะ มาเรียนของไทย มาเรียนสุดแรก ว่าตอมเด้อ สาธุ อิมัง มหา อักขิ ขันธา ปูตัง มหา ปฏิปา สังฆา ปานา สะปะริวารัง เทระ ปานาสะ สังฆาสะ ปานา เตมา โกเทมา อัมหากัง อิทารัตัง นิตายา สุขายา นิพพานา ปัจจ โย โหตุ ดุจจา กุศลานาบุญ ที่ผู้ข้าทั้งหลาย ได้ที่บูชา ของไฟหลวง หญิงข้า เจ้า ได้ที่บูชา คุณแจกหลวง ได้ที่บูชา บอกไฟ ดอกไม้ ได้ตามสาย ตันโลธรรม ชาติ ถูกรากัน ทั้งหลายบนทุนนี้ ขอจงมาท่านสู่คุณโตแห่งผู้ข้าทั้งหลาย ผู้ได้รับความสุ ข ความเจริญรุ่งเรือง มีกาอ่องขายมา มีโชคมีเสน ่ห์ ม ีโชคมีลาภ เพียงที่ห้า มักสำเริญใจ แก่หมู่คนและเทวดา ทั้งหลาย คือได้มีความสุข คือได้เกิ ดพระใส นั่งสู่คุณโตแห่งผู้ข้าทั้งหลาย คือในเที่ยวเขาหลอก เวียงแก้วยอด อมตะ มหาเนรปาน สุจินตัง วาตาโน ตานัง สุขะตัง วาตาโน ปุญญัง ชีวิตา สุขัง ปฏิลาภาทายา นิตายา สุขายา นิพพานา ปัจจโย โหตุ เอเตนะ ปุญญา ทาเนนะ อาทิปุญญา ม หาลาภา ภาวันตุเม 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 สาธุ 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 ข้ามีมือ 10 นิ ้ว ตั้งวางแก้วเต็มพวง ข้าขอไหว้ พระโอดมสมบูรณ์พิเศษ ข้าขอไหว้ พระเกศแก้ว จุลมณี ข้า ขอไหว้ คุณไม้ ชาลี มหาโกศ ข้าขอไหว้ พระรามโกศ พระสงฆ์ไทย ข้าขอไหว้ พระอริยะ แม่ไตร สุนทรภูมิมา อินทาไปนา สาธุ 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 ขึ้นต่อที่บูชา เว้าขึ้นต่อที่บูชา นิพพานา ปัจจโย โหตุ นิพพานา ปัจจโย ขอบคุณครับ โหตุ นิพพานา ปัจจโย โห ตุ ตัวคันที่หน้า ที่หน้า ที่มาเด้อ เปลี่ยนสาย ตัววันนี้เฮาได้มาที่ใกล้ขององค์ บูชาเปิ้นแก้วเฒ่าสามประการ ในวันออกพรรษานี้นะ ขอให้โชคดีอยู่ดีกินหวาน ทองไข่หมาน สมดังกับปรารถนา ที่เฮาเฒ่าสามทั้งหลายได้สืบทอดไปสืบต่อเมืองที่นี้เนาะ เอาค่ะไปเอาค่ะ